Kaceku cou sarambara lampa cauku, ari mantika pala sila Linda ma wunga sarere linduni, serong kanari kana. Ala, Fudi e, au ku da lao ngupa kaimu wua nggomi re? Wati wara kapam londo bose, corona. Kidi ntandam nahu aka ombo, kapam ngemo ncaum londo di bandara, au ku karingu kaim nahu? Naka bei palaon eda nahu kapam ngemo ka, nggomi romom daju Fudi e. Wua pu au loa di wua re, aina paresa. Wua Mbojo ncau bose, tiwara wua bule. Waral bule kalampa, waral bule samili, waral arsa bule, la bule be ku ne'em wua? Wati si wara stor nggomi sanai-nai, au ku dipaha kai nahu wei ke, au ku dicola kai oto ke ha? Moda rabi mboda ba dealer oto ke ni ndake si mode ngupa ngaha nggomi. Fiki, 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 fiki. Ha? Fiki ku mori ni? Bose, wati loa te'e wua di kantor bupati ro? Oru susah, bose. Ain kalu'u eli kesoe. Lain kalu'u eli, ndaim re bade nggahi ti badem keadaan. Andou ke kesoe karason oto re di wua kaina siwe, lain di ngupa kaina wua. Tio putingin ke, ne'en lao ngupa wua di kantor bupati, lao coba pra, ne'e si daboe katinta ba Satpol PP di re. Satpol PP zaman ake siap perintah, ngge'e pa di saruncuna. Kombi loa bantu ba ita mada doho ke bose, raho izin aka bupati ka, loaku ra te'e mada doho wua di kantor bupati. Ita kan pendukung setia bupati, ndadi moda lobi ba ita bupati ru'u mada doho ke. Masalan ke di kantor bupati ka dou wa'ur ntau honda ra oto, au ku ne'emu wua nggom doho re? Ela Fudi rau ke na kana'e ku nawa nahu. Midi nggomi Fudi. Midi pu. Fudi, midi kantiri, nahu maki re. Midi. Au ku denga kai midi aja kana'e nawa nahu si. Ain, ain, bos, kasi ade ta la Fudi, bos, topan sob ita re. Nuntu si nahu rau kasi adek si di andou ke, pala andou e, karakar ne'e akis da ca'u ba nahu. Mada pa mangoan pede re bose, pai da karakar ne'e kantuwun la Fudi ke. Ale. Di bade ba ndaimu kesoe, bangko oto dei re dua mbua wa'ura mbora, entara gaden, entara landan wati badeku nahu. Tampu'u patan la Linda re wati tantu lalo ngupan ngaha andou ke. Bade ja na'e cinta ke re manjai me'e ke. Caina au kombi ruan cinta re ni. Ti edam dou ma tero wo'o, dou ma nono racu re, ba urusan cinta mena re hade kaina wekina re. Wati si tenggo amu ra cia imanmu ain karawimu, nahu ma ngoa wa'umu re. Bos, bune. Loa kaim kandenta wei ita re gara-gara mada, ain nggahi ncau kaim mada ita re, rahasia ita aka mada sara'aku, ain mboto rawi. Ede si meci kaim nahu nggomi ke. Bos, au kam na'e rahasia re, ne'e jaku bade ni. He, kabade weki nggomi. Pokoknya la Fudi pa ma bade rahasia ake ke, ari meci nahu la Fudi ke. Pokoknya bos dahu di la Fudi, bangko oto dua mbua loa di landa ke ni.